Gasa ai lăm ren pla bang, člăng čơ̆ng kram bên mâo oanh kơ lan kơ lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn ko. Mông anei mei bni kơ bih bang met wa na ring. Yua anăn nit anei kơ mei biă pdah hăng tlei ruă ruê kơ ană mnuih ƀuôn sang ta rĭm knông djuai mnuih. Yua anăn tlei anei ih ƀuh leh, mô tô mnuih ta lĕ pran jua ta lu. Tlei truh, leh dơ̆ng tlei kiăng, tlei pơhrăp, ñu ƀu pơhrăp ôh. Yua kơ lĕ, anăn kâo kiăng pơmô tô sa čô mnuih rŭ wên. Yua hăng tlei khăp mơak yơh ñu lĕ. Ñu rŭ wên ñu lĕ tlei dlan, tnap tap yơh. Anăn met wa. Pơ tơ ñu ñrăng hĭ, ñu tơpă ê tơkai, pă ê tơngan ñu, ñu lĕ mơak. Ka ƀuh mâo tlei mơak lăm mơh. Pơ sa čô bum ta, bum lă lĕ. Kar kaĭ mơh, ñu bum lă, ñu tnap tap pơ mă yơh ñu ƀuh. Thâo ƀuh, tơ ƀuh ñu mâo tlei mơak. Săm anei tơ mâo hiam ta ñu bliăng ñu ƀuh mâo tlei mơak ñu kiăng. Ăt dôk, ñu kiăng mdrŏng dơ̆ng. Anăn tlei hdĭp mnuih ta met wa. Lu ƀar ala anei ta ƀuh rĭm rĭm tơpul mnuih. Lòng tham ñu yơh, không đáy, Yuăn pia. Mô tô ih rin ƀun knap tap. Anăn kâo kiăng rui kơ tlei čŭn pơmô tô kơ rĭm tơpul kơ ană mnuih ta hdĭp ƀar ala anei ta ƀuh. Anăn kâo kiăng tlei čŭn, ruă ruê hiam pă. Rin ƀun ih knap tap ih pă asơi. Ih mâo asơi ih lĕ kơ ta kơ huă asơi kơ mơak yơh. Kơ mâo tlei khăp mơak ih kơ. Pơ ih trei ih lĕ asơi mơak leh. Ƀơ̆ng trei leh, gĭt ih kiăng leh. Ih lĕ kiăng kơ mdrŏng dơ̆ng lĕ. Yua anăn met wa. Pơ tơ ih mdrŏng ih ta kơ ih ngă dơ̆ng. Ka lĕ ih kiăng lĕ bruă mă pơkăn dơ̆ng. Anăn kâo kiăng tlei čŭn lu kơ met wa ayŏng adei ƀuôn sang ta la ta tlei mĭn ta ka ƀuh mâo pơñen ôh jing wăt kơ kâo pô kơ kaĭ mơh. Anăn ta dôk hrăm met wa. Tlei hrăm anei hiam pă, brei ta mâo kjăp, ta đăm dlăng drăm knam ôh. Yua ta dlăng drăm knam nao pran jua đăm sĕ hăng jlah êa met wa. Anăn kâo rui kâo pô lĕ lu met wa ayŏng adei ƀuôn sang ta. Hă, dôk pơ anih lăn čar yua Việt Nam ta dih, knŭk kna Yuăn tŭ juă ta, lăn tăp ngư ta. Ta kiăng đuĕ truh Campuchia yơh. Dôk Campuchia mâo tlei rơngai Yuăn tŭ juă ta. Leh ta kiăng đuĕ pơ Thái mâo tlei rơngai, mâo tŭ juă ta. Truh pơ Thái kơ ih mĭn, ih dôk Việt Nam yua ih hil Yuăn tŭ juă kơ ih kiăng truh pơ Thái. Truh Campuchia. Ih truh pơ Thái leh, truh Campuchia kơ ih čang, čang kiăng truh pơ Mi, met wa. Truh Canada. Lu čar mkăn ih kiăng truh. Yuăn tŭ juă yơh kiăng truh pơ dih. Truh leh pơ dih dơ̆ng. Hiam ka gĭt anăn asơi huă mâo, ñăm ƀơ̆ng mâo, êdeh đĭ mâo, sang dôk hiam. Mơak yơh. Ih kiăng klĕ dơ̆ng yơh. Ih ƀuh yơh. Yua gĭt lĕ anăn, lĕ anăn yua pran jua ta ñu ƀu kjăp ôh, ană tĭng ƀuôn sang. Ta ƀu pơñen ôh. Anăn arăng lĕ lu mnuih rui krŭ, krŭ, tlei thâo krŭ. Tlei krŭ mơ̆ng dôk ană ta ngă pia hiam tlei thâo krŭ. Kiăng bruă kah ih nă. Ƀu kiăng bruă. Ih nă mĭn tŭn tlôn ôh. Lu kơ met wa lu ayŏng adei. Tăp năng ih dôk čô tui mtŭ pơ Thái anei. Ƀuh mâo mnuih khĭn pơhiăp ôh yua gĭt. Ñu lĕ kơ ih nă bruă anei thăm đing, thăm sĭt, thăm dak ñu lĕ. Kơ ih ta klĕ hĕ arăng ngă kơ sat kơ ta. Ta kơ tăp anei ta. Ih ƀuh yơh. Tơ kơ mei pô lu ayŏng adei ta, ră anei. Mâo mâo kơ tŭn pơ tlôn ôh. Wơ kơ ta mei klĕ kơ ih tŭ ki tui lĕ mkăng klĕ. Anăn knŭk kna Yuăn ñu hiăp mgi hăng kâo ñu lĕ hiam pă khĭn mơ̆ng klĕ. Kâo lĕ kâo khĭn. Yua gĭt kâo khĭn, kâo thâo kâo pô lăn ala kâo pô. Kâo ƀu djŏ anăn klĕ pơ Hà Nội, klĕ miền Bắc. Klĕ pơ lăn Yuăn kơ ôh. Mei pô lăn tăp ngư mei pô mei klĕ pơ anăn. Quyền mei tui klĕ. Mei ƀu kiăng klĕ. Kâo lĕ kơ ñu. Ñu lĕ hua huĭ arăng mă krư̆. Lĕ krư̆ anăn quyền kih. Mei mâo huĭ ôh. Ih krư̆ soi mă ih čem. Tơdah pơdjai mei lĕ tơdah ih, ih hĕ djai mơh. Hiam bi tơpang ta mâo hdĭp nanao hă. Tơdah pơdjai kâo hlâo tơdah ih djai tơ mĭn. Ih ƀu djai em drah em tha ih djai mơh. Ăt ta jlan djai mơh. Săm mei pơdah mčang čem dôk hdĭp mei đấu tranh đến cùng yơh. Brei mâo tlei lăn ala kiă kriê kơ mei pô. Ră anei lu Yuăn. Tơ wĭ păt ană ƀuôn sang ta rŭng răng, ngot ning. Lăn ala bi kyâo tâo djel, ih ƀuh yơh. Yuăn mei ƀu kiăng ôh hdĭp hŏng Yuăn. Yuăn mâo arăng lĕ, hiam pă arăng tơña mâo ih hil mơ̆ kơ Yuăn. Tlei hil mâo hil kơ ñu ôh. Pô ƀai Yuăn thâo kăm pŭ, Yuăn anăn mă bơni. Mơi thâo Yuăn, Yuăn bih bang, Yuăn eo kŏ ê jŭ ƀuôn kô̆ soh, čăm bih bang prăk brei ñu thâo plih. Ñu thâo plih kơ prăk kơ ñu ngă. Mơi mơhil yua kơ ñu lĕ bih bang knŏng djuai mnuih ƀar ala anei ta pua lăm sĕ phŭn kyâo anăn. Ha phŭn đuč. Ta mơ̆ng jing črê đep hna ta lĕ jing sa phŭn kyâo đuč. Aê Diê hrih jing ta, jing ha čô Adam ha Eo đuč. Ană mnuih truh, djăp čar mnuih. Anei, sa čô Aê Diê hrih jing anăn yơh. Ta mơhil kơ ñu. Kơ ta hil kơ ñu, ta hil kơ prăk ñu ngă ƀu djơ̆ anăn ñu mŭt yang sat anăn, yang sat mplư mŭt tơma mkŏ tlô tơmin kơ ñu, prăk ngă ta ñu yang tê. Yuăn anei, mơi ƀu kiăng ôh, kơ tlei anăn. Mnuih ta mnuih mkăm pŭ săm prăk mă anăn mơi kơ hmâo ƀu kiăng pŭ ta ñu ôh, yua gĕt, ñu mưč. Ñu ngă ktang, ñu prai knŏng djuai, ñu kah phung djuai mnuih. Prŏng hrei anei kơ hmâo mă mơh mguah anei, lăm lơ 22 tăm brei tăm dih anei. Anih đăo Công giáo. Kah anih Nghệ An. Ƀing Yuăn ñu. Mŭt pơ lăm sang tam anei. Ñu pơsuh. Tơña, hiăm pă sang jơnum anei. Leh dơ̆ng pô dê pơtô anei hlei anăn ñu. Prŏng kơt ñu ngă, ê ƀuh yơh. Nhà nước ƀu brei ôh klei đăo anei, ê ƀuh. Ƀuh ñu lĕ pih păng klei đăo, thăm mŭt lăm tŭ tăm đơr leh ñu lĕ, hiăm pă ê ƀuh. Yuăn anăn pih pă. Anăn kâo ƀuh hrei anei lĕ jing lu ayŏng adei ană ƀuôn ƀan, ƀing či wăt Yuăn ñu mơh. Kah pha lu dơ̆ng, Yuăn pia chia sẻ thông tin kơ tlei Đảng Cộng sản đàn áp tôn giáo anei. Ƀơi anih tỉnh Nghệ An. Ƀai jai kơ ană črê Yuăn ta pŏh mĕt wa. Yuăn ñu pŏh ñu atŭng ngă mă ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ta. Anei ană ƀuôn sang dŏ hiu člah člông yơh. Ƀuh mâo tlei hdĭp ta anei. Anăn bi ih lĕ pơmĭn mơi dôk pơthai anăn mơak, mơi mơak mơi lu kơ tlei rơngot mĕt wa ană tring. Kâo ară anei nao mâo dua hrei tlâo hrei anei, ƀuh mơak kơ ti čan yua kơ khí hậu anei lĕ ta ka ƀu čuă tăm kâo kơ dôk ƀơ anei kah mnăm thŭn leh. Săm pia ktang hăng tlei ta ñum ia đa anei ta đŏk kăn hiam, săm kukir mdah đĭ kiăng ană ƀuôn sang ta thâo hrăm. Ƀuh lĕ. Grăp nit mông mơi mđung đĭ, đĭ ga niu mthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Đa lĕ pơmĭn kơ pih păng prăk, ƀing mơi dôk pơthai anei, lĕ truh pơ Mi mơak, mơak. Tŭm hlei pô ñu lĕ truh pơ Mi, hlei pô ñu lĕ dôk pơthai mơak anăn lĕ. Tlei anăn ñu ka ƀu thâo ƀuh ôh. Mơak kơ ñu pô đuč. Mguah ñu mơak klam ñu hia mĕt wa. Yua kơ mơi kiăng lĕ tơ anăn. Ñu thâo ƀuh ôh ană pia ñu ană čô ñu knŏng djuai mĭ ma ayŏng adei ñu knap tap kơ anei. Tăp năng tơm ki kơ thŭn ƀai hră pă. Mông anăn ta truh kơ ñu hiăm pă. Ñu rơngot yơh. Anăn tlei anei tŭm klŭm kơ mơi kiăng mthưr pih păng prăk ih anăm dlăng kơ prăk kâo. Anăn kâo mâo rwê lu hnen. Sa čô mnuih rwên, rwên. Ñu mĭn ñu thâo rơbiăt ñu mâo tlei mơak ih ñu lĕ. Ka lei. Ha čô pum lă. Tơ đah mta ñu lĕ ñu ƀuh ñu mơak ñu khăp mâo tlei mơak ih ñu lĕ. Ka lei. Ƀuh yơh. Yua kơ lĕ pran jua mnuih ta anei ñu dôk tluh. Ñu ƀu thâo pih ôh jing. Săm tơdah ta mâo mĭn pran jua sa čô lăm 100 čô knŏng dua tlâo čô đuč mâo pran jua hăng tlei sĭt nik. Nao tui nao ƀnăp Aê Diê, leh dơ̆ng tui mdah kơ prăk đa ƀuôn sang. Pă ñu dôk ñu yua tlei huĭ anăn nao yơh. Yua anăn sŏng anăn khĭn anăn găl anăn djơ̆ mơ̆ng ñu thâo mâo ôh jing. Anăn ñu dưm anăn tlei huĭ anăn ñu nao hlâo. Yua anăn. Anăn pih păng prăk kơ ta ngă. Anăm dưm ôh tlei huĭ. Ta nao hŏng tlei ta dưm hŏng tlei luă gŭ. Dưm hŏng tlei sĭt. Mdah prăk. Arăng mnuih ta mnuih hiăm pă ta huĭ arăng lĕ. Yuăn hiăm ñu, pơtah hiăm ta. Pô Yuăn hiăm pă ñu tui kơ lăn ala ta. Yua ta hiăm pă ta ƀu tui pơmĭn klei kơ lăn, ƀu tui mă klei kơ lăn ala ta. Jing pă anăn, yua mơ̆ng sa kdrêč. Ană ƀuôn sang ta ka mâo tlei kgŭp ôh. Dua, ană ƀuôn sang ta ka ƀu thâo pơlir ôh, ta ka ƀu thâo luă gŭ ôh. Dôk pơthai, pơkah pơthai mơh. Dôk pơkôr, pơhil pơkôr mơh. Dôk pơčăng krư̆, pơhil pơčăng krư̆ mơ̆n. Dôk pơmĭn, pơkah ta pơmĭn mơh, ih ƀuh yơh. Hiăm pă lĕ. Dăng ta tăm ktang ta mơ̆ ta ngă. Djơ̆ hŏng Yuăn ƀu kiăng ta, ƀu khĭn ngă ta. Dăng ta pơñik anăn čô lĕ čô thâo, čô lĕ čô thâo, tlei anăn yơh ƀu tŭ yua ôh mĕt wa ană tring. Yua anăn mơi kiăng mđung hŏng tlei mthưr kơ brei păng mơi rơkâo ti ih, mĕt wa ană tring plei pla bi ih anăm dlăng. Kơ tlei hdĭp mnuih, dăng mnuih ôh, ih dlăng, dôk djơ̆, dôk klă. Dôk thâo kăm pŭ, hăng mâo tlei khăp, mâo lŏ gŭ. Yua anăn tlei yuôm. Anei mnuih ta mâo ktưn dei, ta lĕ lŭm ta, tlei đăo mpah đuč yơh. Tlei pơmĭn ƀu mâo. Bưp tlei lông lăng đei sat nao găn nao kơ prăk. Plư nao kơ bruă mă. Mâo anăn tañ ta mĭn luč. Tañ ta mta pơkah dơ̆ng ta pô. Đa lĕ đăo mơi anei jư̆, đa lĕ jlan mơi anei jư̆, ƀu mâo jư̆. Tơ ta rơngai ƀuh pô anăn ñu jư̆ yơh. Ră anei hiư̆m ih, dah ih lĕ pô dih pô anei, ƀiădah ih lĕ đăo sĭt, ih rei mơ̆ng dih yơh. Tơ ih bruă ih sĭt, ih ƀuh yơh, ih jru ană ƀuôn sang kơ ka ôh, pih tam sĕ. Rnuk anei, tă anei ta tơ pơplông tông đuaĭ mĭt wa. Yua anăn Dega News anei mjưh tlei ruă ruê, plung hlâo kâo bơni kơ bi bang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang anih ta jĕ. Mơi thâo, mơi ruă ruê anăn đa ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo ih pap, mâo mnĭt mông, mơi tui duah tui sem, leh dơ̆ng kăt ih ƀing ih ka ƀuh mơ̆ ka pơtăn ôh, bi ih ƀing luôn. Sơprai lĕ kah pha lŭm anih thâo dơ̆ng, hăng klei mơi mâo mnĭt mông, mơi lĕ klei ih ayŏng adei ƀuôn sang. Mơi thâo ih dôk anih lăn čar Việt Nam, mâo tlei rŭng răng, mâo tlei ngot nô, ngot ning. Mơi thâo ih dôk pơ čar Thái lu klei tnap tap, leh klei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă anei dih. Leh mơi thâo mơ̆ ih dôk pơ čar êngao dih mĭt wa, khua mduôn ah, ƀing ih khăm kir hăng pran jua, anăm dlăng kơ tlei Yuăn, anăm huĭ, anăm dưm tlei huĭ kơ hâo ôh. Arăng mnuih ta mnuih mơh, arăng hrăm ta hrăm, mĭn pă ta dưi nao, mĭn pă ta dưi gum gôp. Mrô sa mơi kiăng ih gum gôp ană tring ah. Ƀuôn sang dôk lăn čar pă mĭn dih, mĭt wa khua mduôn, wăt ayŏng adei plei pla dôk Việt Nam kơ kaĭ mơh. Anăm huĭ, anăm kdŭn kơ Yuăn ôh. Roh hăng ta lĕ. Ta mâo soh ñu, ñu soh ta, ta kơ quyền ta hiăp. Ta mâo tlei dưi, ta lĕ tơ ñu. Ta mâo kah phung, ta mâo chia rẽ đoàn kết phá hoại chính sách. Tui kơ ñu, tơ ñu lĕ nô. Mông anei Dega News mjưh, kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plei, kâo hŏk mơak bi grăp dlăng klei Dega News anei. Bơni bi bang.